In tochti. Onsepa se tochti nenentoya ohtipa. Sepa sa moahsik iwan se kwawtahitskwinti, nehin kinekia kikwas. In tochti tsikwinik, tsikwinik wan tsikwinik. Amo keman kiahsito. In tochti semi momowti. Panok tonalme, wan kwali momachili. Pewak takwa, takwa wan takwa. Yeh akmo kipiaya tanemilil. Motomawak, motomawak wan motomawak. Okse tonal oksepa monenemiltihtoya, wan oksepa moixahsik iwan in kwawtahitskwinti. Ihkwak akmo wel tsikwinik, semi katka teltomawak.